Јакшылар, алтайлап каруузын берип јадым. Шестаков Вадим деп кижи Кан-Оозы аймактаҥ, је мен бодозом, ол Феликс Шестаковтыҥ баркалары, внуктары болор. Ол кижи мындый комментарий бичиген: «Мен BMW 525 модельде маҥтадарымда, слер, Айдар Владимирович, Алтай дӧӧн качан бир кайра келбезеер бе?» — деп баштапкы ехидный комментарий. Экинчизи дезе, Кудирмеков тӧрӧл јерин Алтайды BMW машинага толыган деп, ондый база экинчи комментарий. Мен алтайлап каруузын берип јадырым. Озогы советский деп айтпазым, је пильтинский эпоханыҥ ӧйинде мен депутат болгом Кырлык сельсоветтеҥ. Анаҥ улам мен јаантайын ла и Пильтинди, и уголовник Байрышевти, и оныҥ, скажем так, любовницаларын, Токованы ӱзе мен чыгара айдып туратам, ол уголовный делозын, приговорды. Анаҥ улам мени дезе јаҥда конкретно Пильтин, анайда ок правительствоныҥ ишчилери кӧрбӧй барган и мени истегилеп баштаган. Бу политическое преследование. Оноҥ улам мен Европада, мен экинчи јыл јадым, менде ӱзе јакшы, и мен Алтай дӧӧн качан да келбезим, Россия дӧӧн качан да мен барбазым да. Ол баштапкы ответ болор. Экинчизи, мен тӧрӧл јерим Туулу Алтай ӱзе јӱрӱмиме артып калар. Оноҥ улам мен бойымды садынып ийгем деп не, чотобой јадым не. Онойдо ок Шестаков Вадимниҥ каруузы мындый ол комментарийлерге. Мен тӧрӧл јеримди кандый да BMW машинага качан да солыбазым. И јарт ол мында Австрияда ӱй кижимде камык машиналары бар, ондо эки лимузин бар, бирӱзи BMW, экинчизин айтпазым этический соображениелерге, оноҥ мен оны база бир кӧргӱзерим слерге ол машинаны. Анайда ок камык виноградниктер, ресторандар бар, анайда ок база камык јӧӧжӧ, туралар бар, и Францияда база, оноҥ јаан бир сууда јӱзер класса «река-море» деп, ондо јаан водный судно бар. Оноҥ улам так анайда јамандаарга, ол эмезе критиковать эдерге, что мен садынып ийгем деп не. Мен бодозом, бу бӱдӱн телекейде ончо кире јӧӧжӧ јок болбой, чтобы мени онойдо садаларга не. Мен садынбай турум болорым не. И мен качан да онойдо садынбагам, и мен сатпазым да не. Телекейде ончо кире акча јок не, чтобы мени онойдо садаларга не. Мен ондый садынчак кижи эмес болорым не. Бу дезе чистой политической воды кейс не, бойоор билереер. Недеҥ улам дезе, ол уголовник Байрышев, ол преступник Пильтин, олор ӱзе Кан-Оозы аймакты онойдо крыша эдип, ол Унутовло уурдангылап, кожо Кан-Оозыныҥ ДРСУ-зын ӱзе тӱреткилеп койгон, камык Леонид Маиков экелген КамАЗтар, грейдерлер, олор ӱзе оны јоголткон до. Эм Кан-Оозын эмдигенче бир база 10-20 јыл, оны даже Пильтин ӧлӱп калза да не, Кан-Оозыныҥ албаты шыралагылаар јолдордыҥ коомойына не. Ол ондый прослойка бар, каруузын айдып јадым нӧкӧр Шестаковко, Вадимге. Алтай улус дезе талдаштыҥ ӧйинде, с одной стороны, 500 салковой, 1000 салковой, эки шил бутылкага. Эмди 1-кы июльда Конституцияны кубултарга мен алтай албатыга баштанып јадырым, «јок» деп голосовать эдигер. «Нет» деп не поправкам. Недеҥ улам дезе, ол конкретный пример айдайын. Кырлык јуртта 100 ӱнди Урмат Алексеевич Князев деп јиит кижи Кош-Агаштаҥ Госдумага ӧдӧргӧ сананган болгон. Ондый ок кичинек јуртта, Кырлыкта, Бедесова, девичья фамилиязы Юнова Аяс Владимировна, талдаачы кӱреениҥ председатели болуп, ол ондый јастыраларды, јаан каршулу керектер эткен. Мен депутатка ӧдӧримде 2016 јылда таҥла 5 часта Иртаков автоматын мойнына илип алган, эзирик машиналу маҥтадып келип јат, ол Епитовтыҥ машиназыла кожо. Оноҥ Аяс Владимировна клянчит: «Айдар Владимирович, јаҥынаҥ кол салып берзеер, жалоба бичип берзеер». Не учун дезе, олор 5 час таҥла не, уже 19-го, вернее, 19-та талдаш болгон, 20 сентябрьда 2019, вернее, прошу прощения, выборы болгон кӱн 16 сентябрь 2016 јылда, но 20 сентябрьда эртезинде 5 час таҥла олор эжикти токылдаткылап, келип сурангылап јат, повторный протоколго кол салып берзеер деп не. Ол 100 голос јылыйып калган Князевтиҥ. А Белеков ло Букачаковто резко ӱндери Кырлыктаҥ кӧптӧп келген. Ондый ок преступлениелер камык. Ол Кан-Оозыныҥ ТИК — это логово преступников, оны чокым куучындаар керек. Нениҥ учун дезе, Чамаева Оксана Львовна ондый преступлениелерди бойы эделе, уголовник Байрышевтиҥ судимости ол заявлениеде бичип јат не, судим деп не. А ЦИК-тиҥ сайт электронный базазында Байрышевтиҥ судимости јок. Оноҥ улам слер качан бир документтерди, алтай албаты, Кан-Оозы аймактаҥ, Кӧксуунаҥ табыштыргылазаар, ол Головинала, ол Чамаевала эрмектежип турзаар, билип тураар, кӧстӧҥ кӧскӧ слерге айдып јадым. Олор преступниктер. Олор «Единая Россияныҥ» проституткалары. Јаантайын албатыны јаман кӧргилеген. И оны бу ла ок эмди талдаштарда 1-кы июльга јетире слер досрочно голосовать эдер аргалу, 1-кы июльда 2 часка јетире ӧскӧ калалардаҥ, ӧскӧ деремнелердеҥ келген улустар бойлоры заявление бичийле, туружар аргалу. Ол улустарды кӧрзӧӧр, конкретно айдып јадым, Чамаева ла Головина, вот, јӱзине тӱкӱреер олордыҥ не. Нениҥ учун дезе, ондый јастыраларды, нарушениелерди, преступлениелерди заниматься эдип, «Единая Россияныҥ» олор јаҥды мынайда тудуп турган не. Вот, едросня онойдо ло кӧкӱгилезин деп не, ол как Кырлыкта Тадышева эзирик јӱгӱрип туратан ондо листовкалар таркадып не. И ондый јастыралар болор не. Оныҥ учун дезе слерге мен баштанып јадым адакызында. 1-кы июльда слерге акча берип, ол Алена Мызина, ол Мызиндердиҥ келини, кара јыртык кирлӱ сумказыла мынайда каҥкырадып бутылкаларды јӱгӱрип турза, аракыны алала ичигер. «Јок» деп голосовать эдигер. Недеҥ улам, мен слерге конкретно айдып јадырым. Кырлык јуртта ондый Тигашевтердиҥ билези бар. Мендур-Сокконноҥ келген улус та. Олор дезе, адазы божоп калган аракыдап јӱреле не. Оны јаантайын ла тыҥзынгылап јадар не. Вот 1 тонна тазыл казала садып ийген, ол эмезе 2 тонна, канча 20 таар кузук тапкан, тӱжӱргилеген, саткан. Оноҥ ол улус байыды ба? Байыбайт. Онойдо ло ок талдаш ла болзо, келип садынгылап јадар не. Канчага садынатан, кемге садынатан, кандый кандидат келип јаткан. И вот ондый проституция политическая. И вот ондый јыртык курткалу улустарды кӧрзӧӧр лӧ, јыртык кийимдӱ не, билип тураар, бу улус дезе садынган «Единая Россия» учун. Ол учун «јок» деп беригер ӱнеерди. Јакшы јӱрӱгер, анайда эдигер.